ဗီဒီယိုလေမှာ ပြောဖို့စွာက ဆုံးရှုံးမှု ဆိုစွာ ဇာဟန်လေး၊ အသူရို့မှာ အများကြီး ရှုံးလေး ပြည်ဘက်မှာ၊ အေချင့် တခုချေ ပြောပြ ဝေဖန်လို့ ဗီဒီယိုလေကို တခုချေ အစအဆုံး ကြည့်လိုက်ပါ။ မင်းတိကို ငါရို့ ကုလားမ ဖာကြီး စားပါလို့ဝေ၊ အားလုံး ကုလား၊ နောက်ပြီးကေ မင်းတိမှာ နီပြီး ပြည်နယ် ရှိလား၊ နိုင်ငံ ရှိလား၊ လိုးမယ် အားလုံး မင်းရို့ မှတ်ပုံတင် မှတ်ပုံတင် ဇာကွာ ရှိလား မင်းရို့၊ မှတ်ပုံတင် တစ်ချောင်း။ တိုင်းရင်းသား မဟုတ်ကေ မကိုင်ရ တော့ မလား။ တိုင်းရင်းသား မဟုတ်ကေ တစ်ချောင်း ကိုင်လို့ ရစွာမျိုး မင်းမှာ ရှိလား၊ မင်းမှာ ရှိလား မင်းမှာ။ အေး ယင်းချင့် မင်း ပြောစွာတိ မှန်ရေဝေ။ မင်း တိုင်းရင်းသား နိုင်ငံသား ကတ်ပြားကိုလေ့ လေးစားရေ။ အရာ ပြောစွာတိကို တခုချေ နားထောင်လိုက်နန့်။ အေ ဗီဒီယိုလေမှာ ပြောဖို့စွာက ဆုံးရှုံးမှု ဆိုစွာ ဇာဟန်လေး၊ အသူရို့မှာ အများကြီး ရှုံးလေး ပြည်ဘက်မှာ၊ အေချင့် တခုချေ ပြောပြ ဝေဖန်လို့ ဗီဒီယိုလေကို တခုချေ အစအဆုံး ကြည့်လိုက်ပါ။ ယင်းချင့် မင်းမှာ နိုင်ငံသား ကတ်ပြားလေ့ ရှိရေ၊ တိုင်းရင်းသား ကတ်ပြားလေ့ ရှိရေ၊ ပထမ ပြောခရေ။ အဂုချိန်မှာဆိုကေ တန်ဖိုး မရှိလို့ ပြောခရေ မင်းကို။ အေးကေ ငါ့မှာ ဇာရှိစွာလေး မင်း မကြည့်ချင်လား။ ငါ့မှာ ချောင်းသား ကတ်ပြား ရှိရေဝေ။ ချောင်းသား ကတ်ပြား ဆိုကေ ဇာလောက် တန်ဖိုး ရှိလေး မင်း သိလား။ မင်းစွာ မင်းမှာ ရှိရေ၊ ငါ့စွာ ငါ့မှာ ရှိရေ။ အေချင့် ပြဖို့ မလို။ မင်းရို့မှာ တန်ဖိုး မရှိလို့ မင်းရို့မှာ တန်ဖိုး လိုချင်လို့ ပြန်ရချင်လို့ မင်းရို့ တန်ဖိုးကို ပြန်ရချင်လို့ မင်းရို့မှာ တိုက်ပွဲ လုပ်နီစွာ မဟုတ်လား။ မှန်လား မှားလား တခုချေ မင်းလေ့ ပြောလိုက်။ ငါရို့လေ့ အဂု မင်းရို့ပိုင် ဖြစ်လားခယာ။ အယင်ကဆိုကေ ကျွန်တော်ရို့လေ့ မြန်မာ တိုင်းရင်းသား မြန်မာ နိုင်ငံသား၊ အဂုချိန်မှာဆိုကေ ငါရို့က မြန်မာ နိုင်ငံသား မြန်မာ တိုင်းရင်းသား မဟုတ်လေ။ အေပိုင်လေ့ ကျွန်တော်ရို့လေ့ ကျွန်တော်ရို့ ဆုံးရှုံးမှုကို ပြန်ရဖို့အတွက် ကြိုးစားနီစွာ။ ငါရို့မှာ ကြိုးစားရဖို့။ အေးကေလေ့ မင်းရို့လေ့ ကြိုးစား၊ မကြိုးစားလေ့ မပြော မင်းကို။ မင်း စော်ကားလေ့ မပြောကေ့။ မင်းကို စော်ကားစွာ မဟုတ်၊ စော်ကားဖို့ တစ်ခုလေ့ မရှိ။ မင်းရို့ ဆုံးရှုံးမှုကို မင်းရို့ ရဖို့အတွက် ကြိုးစား၊ ငါရို့မှာလေ့ ငါရို့ ဆုံးရှုံးမှုကို ရဖို့အတွက် ကြိုးစားရဖို့ မဟုတ်လား ယင်းချင့်။ မှန်ကေ တခုချေ အကိုက မှန်ရေလို့ ပြောလိုက်နန့်။ မင်းကို စော်ကားလို့ ပြောစွာ မဟုတ်။ မင်းရို့လေ့ ဒုက္ခမှာ အဂု၊ ငါရို့ လူမျိုးလေ့ ဒုက္ခမှာ၊ စဉ်းစားရဖို့။ ဦးနှောက် ရှိကေ ထမင်းစားကေ စဉ်းစားရဖို့။ ယင်းချင့် တခုချေ စဉ်းစားကြည့်လိုက်။ မင်းမှာ ရှိစွာ ကတ်ပြားမှာ တန်ဖိုး ရှိဖို့ဆိုကေ တိုက်ပွဲ လုပ်ဖို့ မလို။ မင်းကို မိန်းချင်စွာ ဇာဖြစ်လို့ တိုက်ပွဲ လုပ်နီစွာလေး မင်းရို့။ မင်းရို့မှာ တန်ဖိုး ရှိကေ နိုင်ငံသားဆိုကေ တိုင်းရင်းသားဆိုကေ မင်း သိလား။ မင်းရို့ ဆုံးရှုံးမှုကို မင်းရို့ ရဖို့အတွက် ကြိုးစား။ ဇာဇာ လုပ်လုပ်ချင့် ငါရို့နန့် မဆိုင်။ ငါရို့ လူမျိုးကို ဒုက္ခ မပီးကေ ပြီးယာ။ အေးကေ ငါရို့လေ့ ငါရို့ ဆုံးရှုံးမှုကို ရဖို့အတွက် ကြိုးစားကေ မင်းရို့ကို တစ်ခုလေ့ မလုပ်ကေ မင်းရို့နန့် မဆိုင် မဟုတ်လား ယင်းချင့်။ ဦးနှောက် တခုချေ သုံးလိုက်။ အဂုက မင်းရို့ နိုင်ငံခြား ရောက်လားခယာ။ ပြည်ဘက်မှာ ရှိစွာ လူမျိုးကို ဒုက္ခ မပီးကေ့ အလကား ယင်းချင့်။ မင်းကို တိုက်စွာ မဟုတ်၊ ပြောပြစွာ။ အေးကေ ထားလိုက်ပါမယ်နန့်။ ဆုတောင်းလိုက်။ သာလီစွပါ။